อ่ะ กิ๋นได้ก่อ เอาลองกิ๋นเนาะ กิ๋นหมากเติงอ่ะ กิ๋นหมากเติง เจ้า น้องทับทิมค่ะ น้องทับทิมเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า น้องทับทิมอายุเต้าใดแล้วลูก 5 5 5 ขวบ บ่ใจ้ก๊า แม่บอกว่ากี่ขวบก่อ 6 เลยจ้ะ ของป้าก็ 6 เลยจ้ะ 6 ขวบ แม่บอก แม่บอกยายว่า 6 ขวบแล้ว เอ้ย ไหน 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 เอานม เอานมหื้อก่อน เอานม ไปเจ้า อ่ะ พี่นิด พี่นิด เอานมให้น้องก่อน ขนม อ่ะ ขนม ขนม อ่ะ ขนมให้น้องลูก เตะ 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 เตะลูก จะได้เอาลูก จะได้เอา จะได้เอาอ่ะ ขอบคุณค่ะ น้อง นี่อีก นี่อีก เจ้า เอาไว้ โอ้โห อะไรอ่ะเนี่ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ต๋อนนี้น้ำหนักเต้าใดแล้วลูก น้องทับทิมมันน้ำหนักเต้าใดลูก เออ น้ำหนักเต้าใดวะ บอกป้าก่อนสิ 4 กิโลค่ะ 4 กิโล 4 กิโล สูงเต้าใดแล้วลูก 54 ค่ะ สูง 54 เซน ขอบคุณค่ะ โอ้ เอาอีก มาเลยพระเจ้า เป็นอันชอบทั้งนั้น อะไร ของโปรดทั้งนั้น โอ้โห ใผเอามาหื้อน่ะ ใผเอามาหื้อ น้องทับทิมเป๋นละอ่อน เป๋นน้อยนะเจ้า มีอีก นี่ยายล่าเนี่ย น้องทับทิมเนาะ อายุได้ 7 ขวบแล้วนะเจ้าเนี่ย ตัวน้อยเดียวเนาะ โอ้ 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 เดี๋ยวเข้าไปอยู่เปิดข้างนอกให้ อ๋อ แล้วก็อันนั้นน้อง อันนั้นน้องของน้องทับทิม อายุเต้าใดก่อ ขวบหนึ่งครับ ขวบหนึ่ง น้ำหนักเต้าใด เขาเล่นชอบไหม 9 กิโล 9 กิโล ปี้ ปี้ 4 กิโล ปี้ 4 กิโล น้อง 9 กิโล เจ้า แตกต่างกั๋นขนาดเลย อะไรอ่ะ อุ๊ย มีปู ทับทิมจะมาเต้นหื้อยายล่าดูเน่อ อ่ะ เตรียมส่ายตูดก่อนทีนี้ อ่ะ อ่ะ เต้นก่อน ส่ายตูดก่อน เต้นก่อน นี่ หันหน้าไปปู้นก่ะ หันหน้าไปหาป้าก่ะ เออ คนเก่ง เต้นสวยๆ เต้นสวยๆ นี่ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บส่งอ่ะเหรอ จุ๊บส่ง จุ๊บส่ง เอ้ย โยก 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 นี่ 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 มาครบเพียงก่อ เออ มาครบ มาครบ มันบ่ขบหรอก ยุบเลย ยุบเลย คือยายจับของคือแหละ บ่ขบ นี่ นี่ เนี่ยนะ นี่ ปี้ยังกล้าจับเลยนะ หันไหมนะ เออ ไม่จับเลย อ่ะ เอาลองจับดูลูก เออ นุ่มๆ ก่อ นุ่มๆ ก่อ โอ้ จับตรงนี้ก่ะ จับตรงนี้ก่ะ ถ้ากลัวก็จับตรงนี้ อ่ะ อ๋อ อุ๊ย เนี่ยก่อลูก อ๋อ ฮะ หอม หอม เอาลูกถ่ายรูปอีกแล้ว อร่อยก่อ เออ อร่อย หวานก่ะ ไป ยายล่าจะปิ๊กแล้วเน่อ ยายล่าจะปิ๊กแล้วเน่อเจ้า โอ้ ยายล่าจะปิ๊กแล้วเน่อ ได้อยู่ จะนั่งอยู่ไหนอ่ะ จะอยู่นี่ อะหยังลูก อะหยัง เดี๋ยวอยู่นี่ จะอยู่ด้วยใครอ่ะ หึ เอาอยู่ด้วย อยู่ด้วยทับทิม ย่าจะไป ทิมจะไปอยู่กับย่าก่อ บังหมดเลย เอามา คุณน้องมันบังหมดเลยอ่ะ เอา ไป ยายล่าปิ๊กละ นั่น ยายจะปิ๊กแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ ทำไงลูก ทำไง ยายปิ๊ก ทำไงอ่ะ อ๋อ บ่าเป๋นหยังลูก ปี้มาเอาน้องลูก มาเอา อุ้มลูกเฉยๆ เออ ยายล่าจะปิ๊กแล้วนะ ทับทิมจะได้ลูก มาปิ๊กก่ะ ทำไงอ่ะ ทำไงอ่ะ ถ้ายายปิ๊กทำไง สวัสดีค่ะก่อนก่ะลูก สวยๆ ลุกขึ้นก่ะ ลุกขึ้นทำสวยๆ ก่ะ สวยๆ อ่ะ ขอบคุณค่ะ สวยๆ ค่ะ